ޒަމާނެކޭ، ރާއްޖެ ދުށް ރަން ޒަމާނެކޭ. އަޅުގަނޑު ރާގުގަ ކިޔާލަނީ. ކެޔޮޅު ކިތަމެ މޮޅަސް، ފަޅުވެރިން ކަންނޭ ވީމާ، ސަމުގާ ކިތަމެ ދަތަސް. That's even more އިބޫ ސާލިހު ފަދަ ވެރިޔަކު ނެތް. އެނޫން ވެރިޔަކު ދެން ބޭނުމެއްނޫން. އިބޫ ސާލިހު ފަދަ ވެރިޔަކު ނެތް. އެނޫން ވެރިޔަކު ދެން ބޭނުމެއްނޫން. އޯގާތެރިކަން ބޭނުމީ އަނިޔާވެރިކަން ނޭދެމޭ. ފޯރިޔާ އެކު ޖޯޝުގަ އެންމެން އެކުގަ ވޯޓުލާ. އެއްބުރުން، އެއްބުރުން. ތިމަންނަ ބުނި ކަމެއް ކުރާށޭ، ކުރީމަ އަމިއްލައިން އޭގެ ޖަވާބު ހޯދާށޭ. ބުނި ތިމަންނަ ކޮންމެ ކަމެއް ވެސް ކުރާނަމޭ ޖަވާބު ހޯދުމަށްޓަކާ. ބުނި ކަމެއް ކުރާނަމޭ. ކޮންކަމެއްހޭ ކުރަންވީ؟ ބުނި ބުނަނީ ތިއޮތީ ނޫން ހެއްޔޭ އެއްފަރާތުގަ ކުއްތާއެއް ބަނދެފާ އައްސާފަ. ހަފްތާއެއް ވެއްޖޭ ނުކާތާ. އެ ކުއްތާޔާ އެކުގަ ތިމަންނަ މިދޭ ކާތަށިން ކާށޭ އުރިހާ މީސްތަކުން ކުރިމަތީގަ ރަށުގަ އެންމެން އެއްކޮށްފަ. ބޮޑުވަޒީރު ބުނެފި، އޭ އަޅުވެރިޔާއޭ، ކޮންކާލެ ވާހަކައެއްހޭ ތިދައްކަނީ؟ މަ މީ ބޮޑުވަޒީރޭ. މަ މީ އެންމެންގެ ވެރިޔާއޭ. އެންމެން ކުރިމަތީގަ ގަދަރު އުފުލިގެންވާ އިއްޒަތްތެރި މީހާއޭ. މަ ކީނަކުން އެތިޔަ ދަށު ދަރަޖާގެ ކަމެއް ކުރާނީ؟ މަގޭ އަބުރާ އިއްޒަތް ވެއްޔާ މޮޑެލާނެ. އަޅުވެރިޔާ ބުނަނީ އެހެންވެ ތިމަންނަ ޖަވާބެއް ނުދޭނަމޭ. ޖަވާބު ބޭނުމިއްޔާ ކަން ކުރާށޭ. ބޮޑުވަޒީރު ވިސްނަން އިނދެފާ އެންމެ ފަހުން ބުނެ، އާ މައްސަލައެއް ނެތޭ، ތިމަންނަ ތިކަން ވެސް ކުރާނަމޭ. ކީނަކުންތޯ ހެދީ؟ އެންމެހާ މީސްތަކުން ކުރިމަތީގަ އެއްކަލަ ތަށިން ކެއީ، އެއްކަލަ ކުއްތާޔާ އެކުގަ. އެހާ ދަށު ދަރަޖައެއް ވެއްޓުނީ. އަގު ވައްޓާލީ، މީހާގެ އަގު ވެއްޔާ މޮޑެލީ. މި ހިސާބުން އުފެދޭ ސުވާލަކީ، އެ ހިސާބުން އަޅުވެރިޔާ މި ބުނަނީ ބޮޑުވަޒީރެއް ވިސްނިއްޖެހޭ ޖަވާބު. ބޮޑުވަޒީރު އިސްޖަހާ މި ބުނަނީ އާއެކޭ ވިސްނިއްޖޭ ޖަވާބު. ކޮބާތޯ ޖަވާބަކީ؟ ވަރަށް ގިނަ މީހުންގެ ހިތަށް އަރާނެ އެއީ އިއްޒަތުން ނަފްސޭ. ތިމާގެ އިއްޒަތުގެ ކަރާމަތޭ، ނަފްސުގެ ކަރާމަތޭ. ނޫން. އެއްޗަކީ އެއީ، މީހާ ގާތުގަ އެންމެ އަގުބޮޑު އެއްޗަކީ، އެންމެ އިއްޒަތްތެރި އެއްޗަކީ، މިރޭގެ މައުޟޫޢު މަޤްޞަދު. މީހާގެ މަޤްޞަދަކީ، ބޮޑުވަޒީރުގެ މަޤްޞަދަކީ ވަޒީރުކަން ހޯދުން. އެހެންވީމަ، އަމިއްލަ ނަފްސުވެސް ކަތިލާފަ، އަމިއްލަ ނަފްސު ވެއްޔާ މޮޑެލާފަ އެކަން ކުރަން ބޭނުންވަނީ.